Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makaitinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Yirimia a sulatan. Imaza i tua 8 a kayan, imaza i tua 4 a karan, patju 22 a karan. A masan ita, imaza i tua 9 kayan, imaza i tua 1 karan, patju 26 a karan. 耶利米書8章4節到22節，9章1節到26節。 Sa aicu a uri ku supuin a kinasarsianan, uri masi maza i tua 9 kayan, imaza i tua 10 a karan, patju 24 a karan. Saka aicu a inika sinupu a zuma, kinusupuin anga a ljemautjan a kiljaluay. Saka kinasumupu a masi maza i tua 9 kayan, imaza i tua 10 a karan, patju 24 a karan. Ivu aken, uri 'emaung aken a talimuzaw a masa marka gadu, uri cemangit aken a masa cauciuciu. Ayatua namaljama anga a patjelja ipu, neka anga nu makazuazua a caucau, neka anga nu malangdangda a ljuang a iu, kumalji a 'aya'ayam, a 'emuzi'uzip ma'ulip anga. Ivu a Cemas, uri ku 'ulipen a i Yirusalim, saka masan kakaizuanan anga nua marka makacemecemel a vatu. Uri ku 'ulipen a kana 'inaljan anga i Yuda, ki neka anga nu caucau a tjaljuzua aya. Kivada aken, Cemas, aku azua namayatucu anga sa kadjunangan a mu'aca'acalj, a namaya tua nametad a vudavudas, a neka anga nu makazuazua a caucau? Tima za puvarung a uri kemeljang taicu, tima sun a pinaljaluayan a pasemalaw, a uri maca'u a paljaluay a pasemalaw tua zuma, aya ken. Temevela Cemas, ayatua aicu a ku pinili' a ta'alja'aljan, siveric a ku pazazekatj, inika kilangda tua ku kai, inika pasusu tua ku pazazekatj, tiamadju lemaing tua kedusul a varung, sa kipalaing tua tulu nua sevalitan a semukup tua samiamia a tia Pali. Pai, tiaken a tjaljapupiculan a Cemas nua Israil a caucau. Mayatucu aken a pasemalaw, aicu a ta'alja'aljan, uri ku pakanan tua 'adi'adid a vangalj nua kasiw, uri ku patekelen tua katedekuan a zaljum, uri ku pasevuriaden a tiamadju a pasa tu na'alja'aljan anga a pasazua i tua marka kuni a inika kineljangan niamadju katua sevalitan niamadju. Uri ku sipalaing tua sividay nua 'alja sa 'eci a patje ma'uang tiamadju aya. A tjaljapupiculan a Cemas mayatucu a ivu, kinemenemu sa nu djaulj tuazua maca'u a 'emaung, tuazua maca'u a cemingad a vavayavayan aya. Ivu a ta'alja'aljan, pakirimu a papangtjez tiamadju a cemangit tjanuamen, a patje matjeveng a nia maca, sa matu 'udjalj a nia luse' aya. Langdau ta 'aung i 'inaljan i Siung, kapalaken anga men, nakisia' amen aravac, tjara vaik amen a i tua nia 'inaljan, a nia uma' kinapalak anga aya. Ivu aken, lja vavayavayan, kilangdau tua kai nua Cemas, kana kipapaulingavu a kilangda ta kai nimadju. Tului a nu aljak a vavayavayan tua maung, tului a marka nu drava tua cemangit. A macay maka ezung a tjuma, sematjaladj ta uma nua huangti, sa papacay a i kadjalanan a kakedrian. Ulipin i casaw a maacuvucuvung a uqaljaqaljay. Na sepulingelinget a sezaliak a namacay, namaya tua djinumulj a palit a i vavua, namaya tua kintap a mugi a neka nu mupu. Pazazekatj a Cemas tjanuaken tu uri mayatucu aken a pasemalaw. Mayatucu a Cemas a ivu, a macaqu a maya a kizenger tua caquan, a rakac maya kizenger tua picul, a namangua maya kizenger tua manguaqan. Nu uri kizenger a caucau, tjanangua a kizenger tua kineljangan tjanuaken. Ayatua inika maumaumalj a ku kiljivak, pasususu aken tua napapamamaw a sikudan, tiaken a Cemas, mayatucu aken a pasemalaw aya, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a sinapulu a kai, imaza i tua 8 a kayan, imaza i tua 21 karan. 同胞的創傷使我心碎，我悲痛萬分，驚憂不已。耶利米書8章21節。Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 哭泣的先知 aya, 哭泣的先知。 A cemangit a rupakeljakeljang. 作為服侍者的我們，或許也該自問：我是否愛每一個我所服侍的人、群體乃至教會？我是否清楚知道服侍的中心是上帝的聖工，而不是自己的成就？我是否在服侍中與聖靈同工，或是靠孤芳自賞的自己？ 願你我都能學習耶利米，以愛為根基去服侍眾人，也在侍奉中活出上帝的形象。Sinaya tucu a kadjamadjaman, la tinana pulingalingaw tua mana sinipazazekatj, la tinana masizua tua tja kiljivak, a vaika valisaked, vaika pusaladj, vaika karakuda tua mana namapaula a caucau, la tinana kicual tjai Yilimi, sinaya tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 我是否愛自己所服侍的對象？我是否愛自己所服侍的對象？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemenem, la tinana gemalju a kinemenem, aya kana pasemalaw ka inuli. 上帝，我感謝你，因在我參與服侍以先，你已先愛我和被我服侍的人。願你幫助我以你的形象與你同工，來侍奉教會，以慈愛為根基來服侍人。 奉主的名求，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman. Namakaya itjen a miselaselang a semupu kilaruay tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas. Saka la tinana paene, maya sa semaneka tua pazazekatj nua tja Cemas. Kiparaingi tua mana varung nua tja Kama Cemas, nu namatazua mana uri namakaya itjen a mangua a palalaw tua tiniakan linakevan nua tja Kama Cemas, aya aken a pasemalaw a papupicul a tisun a tiaken. Saka maljimalji, nu izua inika namalungua a ku sinupuan, lamun a napazekatj anga mapuljat sa nu kilaruay a mumalj, sa nu pacunin a sinipapupicul tjanuitjen tucu a qadaw, saka maljimalji, la tinana suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。